नमस्कार, जेके चैनल रामनगर च थुआढ़ा सारेआं दा स्वागत ऐ ते मैं हां राहुल शर्मा। अज्ज अस गल्ल करने जा करने डोगरी दे जाने माने कलाकार रमालो राम हुंदे कन्नै। जी रमालो राम जी, जेके चैनल रामनगर च थुआढ़ा स्वागत ऐ। ते अज्ज अस गल्ल करगे डोगरी दे, जिʼयां जिस तरीके कन्नै थुआढ़े गाने बी आंदे, तुस डोगरी दे जाने माने कलाकार बी ओ, ते किस तरीके दा सफर रेहा, कुत्थूं शुरुआत होई? शुक्रिया सर, सारें शा पैह्लें जेके चैनल रामनगर दा, कि जिʼनें मिगी साद्दा दित्ता और मिगी मौका दित्ता अपने चैनल बिच अपने बारे च किश सनाने दा, कि शायद इस मेरी क्हानी कन्नै मातृभाशा गी होर कोई बढ़ावा लग्गी सकदा होऐ और किश नौजवान कलाकारें गी बी किश प्रेरणा थ्होई सकदी होऐ। तो राहुल जी, गल्ल करचै, सच्चे गै ने मेरा शरीर उप्पर सरगंढे आई गे कि रब्बा, तेरा लक्ख लक्ख शुक्रिया कि ते धन धन मां डोगरी। मेरे दादा पड़दादा लम्मियें भाखें दे अपने बेल्ले दे मशहूर कलाकार हे। और परिवार दा इक ऐसा म्हौल था कि सवेरे शामी उठदे बौंह्दे लम्मी भाख जेह्ड़ी साढ़े परिवार च, ओह् चलदी गै रौंह्दी ही। मेरे दादा कन्नै कन्नै मेरी दादी जेह्ड़ियां ना, दरअसल अस, साढ़ा परिवार चम्मे दियां जुत्तियां बनाने दा इक बड़ा मशहूर कम्म करदे हे। इक किस्म दा साढ़े घर च ओह् कारखाना हा। ते दादी साढ़ियां जेल्लै साज बी सींदियां हां, जेह्ड़ा में सुने दा, कि दादी साढ़ियां जेल्लै साज बी सींदियां, ते साज सीना ते कन्नै नूंहां बी कन्नै बठानियां, ओह् साज सीने गी, पन्ने सीने, पन्ने उप्पर डिजाइनिंग करनी ते कन्नै गीत गाने, मतलब नूंहें गी बी लाना कन्नै ते गीत गाने, जेह्दे बिच मेरी माता बी जागदी मसाल न, ओह् अज्ज बी गांदियां न लम्मी भाख। ते उस बेल्ले दे ब्याह् सरबंधी गीत जेह्ड़े न, ओह् अज्ज बी गांदियां न। दो चार बारी स्टेजें उप्पर उʼनेंगी मौका लग्गेआ अपनी कला जेह्ड़ी दस्सने दा। तो साढ़े परिवार च एह् कला थी, पर अʼऊं आखना कि रब्बा, तेरा शुक्रिया कि तूं मिगी मेरे ग्रां अमरोह च ते इक ऐसे परिवार च जन्म दित्ता जित्थै असेंगी इक मौका लग्गेआ अपनी कला गी होर अग्गें बधाने आस्तै। तो मेरे चाचे मुंशी राम ते साथी दे नांऽ कन्नै रेडियो उप्पर बड़े मशहूर लम्मी भाखे दे कलाकार रेह्। जिसलै उʼनें कुतै साइया जाना रातीं, जिसलै ब्याह् गी, जग्गे गी, धामें गी, दʼऊं जोड़ियें दे गीत होंदे हे। पैह्लें सइयां सइयां लम्मियां भाखां, त्रोड़के चलने ते भ्यागै लै जिसलै लोऽ लग्गने उप्पर औंदी तां उस बेल्लै ना किश भ्यागड़े जेह्ड़े ना निक्के निक्के गाए जंदे। तो उʼनें मिगी कन्नै लेई जाना, जिसलै लोऽ लग्गने उप्पर औनी तां उʼनें भ्यागड़े गाने ओह् ते मिगी नचाना। सारें शा पैह्लें, पैह्ली बारी मिगी अपने सिरै मौका लग्गेआ उंʼदे कन्नै गाने दा। अʼऊं उसलै नौमीं जमाता च पढ़दा हा, नौमीं जमाता च पढ़दा हा ते मिगी ओह् अपने कन्नै लेई गे। असें सारी रात उत्थै गीत गाए ते उंʼदे कन्नै सिक्खने दा बी मौका लग्गेआ ते फ्ही इसी होर अग्गें बधाने दा बी मौका लग्गेआ। 10मीं, 11मीं ते 12मीं, 12मीं में रामनगर हाई सकैंडरी च कीती, पर मंच उप्पर कोई बी किसै किस्म दा हिस्सा नेईं लैता। और ना ही उʼनें दिनें कोई इʼयै दे कार्यक्रम जेह्ड़े ओह् होंदे हे ते ना ही कोई खास करवाए जंदे हे, पर मंच उप्पर फ्ही बी कोई हिस्सा नेईं लैता। ओह्दे बाद 12मीं रामनगर करियै ते मिगी मौका लग्गेआ गौरमेंट डिग्री कालेज उधमपुर अपनी बीए करने दा। पर उधमपुर कालेज बी में कुसै बी फंक्शन च कोई हिस्सा नेईं लैता। ग्रां पिंडें च जदूं प्रोग्राम होंदा हा तो मेरे चाचे ताए मिगी सद्दी लैंदे हे। ओह्दे बाद मेरे भ्राऽ पंजाबू राम होर, मेरे चाचा कृष्ण होर, एह् सौखे हे और अच्छा गांदे हे। इʼनें मिगी सद्दी लैना ते असें ग्रां पिंडें च उस प्रोग्राम च जाना उठी। ते इसी अस सिखदे रेह्, सिखदे रेह्। इंʼदे कन्नै बी में नच्चने दा कम्म कीता। पर 1988 च अपने नांऽ दी पार्टी रमालो राम ते साथी, एह् पार्टी आल इंडिया रेडियो कश्मीर जम्मू च रजिस्टर करवाई। ऑडिशन पास करियै असें इक संकल्प लेई लेआ कि असें सारे जने मिलियै अपनी मातृभाशा डोगरी गी अग्गें बधाना ऐ। और जिन्ना बी साढ़ा भज्जा त्रुट्टा फोक ऐ, लोक कला ऐ, इसगी किट्ठा करियै बाहर लेआने दी इक कोशिश करनी ऐ। अस सारे जने उस कोशिशा च लग्गी पे, लग्गी पे उस कोशिश च। तो आस्तै आस्तै भाख, त्रोड़का, लम्मी भाख, गीतड़ू, छेकड़ भाख, जातर, गुगैल, हिरन, इंʼदे कन्नै कन्नै गीतड़ू जेह्ड़ा हा, गीतड़ू, खासकर अज्ज गीतड़ू दे नांऽ कन्नै रमालो राम ते साथियें गी बड़ा खासियां जानेआ जंदा। नेईं, अगर गल्ल कीती जावै कि जिʼयां तुसें सनाया कि 88 दे बाद तुसें अपनी जेह्ड़ी टोली बनाई और तुस बड्डियां बड्डियां स्टेजां उप्पर बी कम्म करदे आए, बड़ियां जगह तुसें सम्मानित बी कीता जंदा, खासकर डोगरी गी लेइयै कि तुस डोगरी दे कलाकार। एह्दे बिच कुʼदा कुʼदा सैह्योग रेहा जिसलै तुसें शुरुआत कीती 88 दे बाद? सर, 88 दे बाद सैह्योग जेह्ड़ा, सारें शा पैह्ला सैह्योग जेह्ड़ा, ओह् मेरी मां दा रेहा, मेरे ताएं दा रेहा ते मेरे उʼनें भ्राऊं दा रेहा, जेह्ड़े मेरे कोला बड्डे हे ते जेह्ड़े इस कला च पैह्लें गै कम्म करदे हे। उंʼदा घर च इक चीज थी, घर च गरीबी बड़ी ही। गरीबी, अʼऊं आखदा कि कपड़ा पूरा कदें जुड़ेआ गै नेईं। इवन के स्कूल जदूं जाना, अदूं बी कपड़ा पूरा सीने नेईं हा जुड़दा, टाकी म्हल्लै नेईं थ्होंदी। पर उंʼदा इन्ना सैह्योग रेहा कि उʼनें उसी कला गी बचाई रक्खे दा हा ते मिगी जोड़ेआ। जोड़ेआ ते जोड़ने दे कन्नै कन्नै मिगी इक मौका बी लग्गेआ, की के 1985 च में ग्रेजुएशन कीती। जेह्ड़ा बीए पार्ट फर्स्ट दा मेरा साल ऐ, ओह् साल सर मेरे आस्तै बड़ा इक दर्दनाक ऐ। अमरोह दा लकड़ियां चुक्कनियां गड्डू भरियै, रामनगर पजाना, रामनगर दा बस्सै दे छत्ते उप्पर रक्खना ते उधमपुर लेई जाना। उधमपुर इक शंकर दास शर्मा उत्थै फिल्टर प्लांट कोल रौंह्दे न। उंʼदे घर पैह्ला साल में पौड़ियें दे थल्लै गुजारे दा, की के अʼऊं लकड़ियां बालदा हा ते ओह् मिगी कमरे च नेईं हे लकड़ियां बालन दिंदे। इक। नंबर 2 एह् हा, उʼनें आखेआ कि पौड़ियें दे थल्लै तूं मुफ्त रौह् भाई, तेरे कोल असें कोई कराया निं लैना। ते बीए पार्ट सैकंड च केह् कीता कि में ट्यूशन पढ़ाना शुरू कीती। सर, ट्यूशन पढ़ाना शुरू कीती ते पैह्ली बारी गोल्ड स्टार बूट पाया और पैह्ली बारी पैंट पाई। तां तक में कालेज बी पैंट घर पजामा लाइयै नीले रंग दा जंदा हा ते भर स्यालै बी स्वैटर पाने गी नेईं जुड़ेआ। भर स्यालै। हून अगर गल्ल कीती जावै कि जिʼयां तुसें पूरी गल्ल सनाई कि जिसलै तुसें डोगरी गी लेइयै बड्डियां बड्डियां स्टेजां पर तुसें सम्मानित बी कीता गेआ, उसलै कदेहा लग्गेआ? सर, सारें शा पैह्लें मिगी दीपक कुमार न, ड्रामा दे डायरेक्टर बी हैन जम्मू दे, उंʼदे कन्नै लेखा बेही नांऽ दा इक ड्रामा होंदा, ओह्दे कन्नै पैह्ली बारी मिगी 1991 च नार्थ जोन दी तरफा चंडीगढ़ च मौका लग्गेआ। भाख राहें उत्थै इक पात्र बनियै असेंगी जाना दा। मेरी पूरी टीम गेई। और उत्थै जाइयै लग्गेआ, इक प्रेरणा थ्होई कि सच्च गै अगर अस इस कला गी होर नखारचै ते अस अग्गें बधी सकदे आं। फ्ही ओह्दे कन्नै कन्नै 1992 बिच अशोक कुमार डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिसर रेह् उधमपुर च, उधमपुर आह्ले, उʼनें मिगी बड़ा स्हारा दित्ता। उʼनें माइक मेरे हत्थ च पकड़ाई, मिगी माइक दी कोई जानकारी नेईं ही। पैह्ली बारी उʼनें माइक मेरे हत्थ च पकड़ाई और जदूं बी स्पोर्ट्स दा कोई बी प्रोग्राम होंदा हा, उत्थै ओह् डोगरी रमालो राम दा गीतड़ू करवाना गै करवाना। एह् वचनबद्ध था उंʼदी तरफा। ओह्दे कन्नै कन्नै कल्चरल अकैडमी जम्मू दा सैह्योग रेहा कि गीतड़ू गी लेइयै कल्चरल अकैडमी ने बी कोई कसर निं छोड़ी। 1999 च असें नेशनल यूथ फेस्टिवल लखनऊ दे बिच बाबू केडी सिंह स्टेडियम च असेंगी गोल्ड मैडल कन्नै रमालो राम ते साथियें गी नवाजेआ गेआ, जित्थै असें अपनी भाख जेह्ड़ी ही ओह् पेश कीती। और ऑल इंडिया कंपटीशन था, नंबर 2 पर केरला आया और नंबर 3 पर पंजाब आया। 2000 च फिर मौका लग्गेआ सी गुजरात गांधीनगर च अपनी भाख परफार्म करना दा। असें 2000 बिच बी गोल्ड मैडल विन कीता ऑल इंडिया कंपटीशन च। तो ओह्दे कन्नै हौसला इʼयां होर बधी गेआ, इʼयां पक्क पक्की गेआ कि नेईं, जेह्ड़ा असें बाहर निकलना ऐ। ओह्दे बाद सर, इक गल्ल सनां कि मीडिया, चाहे ओह् अखबारें दे राहें ऐ, ते चाहे ओह् वीडियो दे राहें ऐ, अʼऊं आखना कि रब्बा, बहुत सैह्योग दित्ता। किन्ना सैह्योग दित्ता कि अʼऊं सनाई गै निं सकदा कि मीडिया ने इन्ना सैह्योग दित्ता रमालो राम ते साथियें गी ते मां डोगरी गी कि कोई कसर निं छोड़ी। साढ़ी निक्की नेही गतिविधि गी, निक्की नेही पेशकश गी बी उʼनें बड़े अच्छे तरीके कन्नै अखबार च जां वीडियो च जगह दित्ती। तो एह् गल्ल बधदी गेई। ओह्दे बाद असेंगी मौका लग्गेआ केरला जाने दा, त्रिवेंद्रम जाने दा। लास्ट एज उप्पर असेंगी जाने दा मौका लग्गेआ, स्वामी विवेकानंद जी दा टेम्पल ऐ जेह्ड़ा समुंदर दे बिच, असेंगी उत्थें बी परफार्म करने दा मौका लग्गेआ। ओह्दे कन्नै कन्नै कश्मीर, लद्दाख बिच बी मौका लग्गेआ। नार्थ जोन दी तरफा असेंगी खुʼल्ला इक मौका लग्गेआ। फ्ही साढ़ा डोगरा समाज ट्रस्ट मुंबई जेह्ड़ा ऐ, पिछले दʼऊं सालें दे लगातार अस उत्थै अस मां बोली दे झंडे गी लेइयै उत्थै परफार्म करा करने आं। और इन्ना योगदान ऐ, लगभग उत्थै साढ़ा कोई 150 निं, लगभग 1.5 लक्ख जेह्ड़ी उत्थै आबादी ऐ साढ़ी थाने बिच डोगरें दी मुंबई च। और ओह् हर साल ओह् लोक जेह्ड़े न मां डोगरी दे कन्नै कन्नै डोगरी दे, डुग्गर दे सारे ध्यारें गी मनांदे। और डुग्गर दे कलाकारें गी सद्दने आस्तै बी ओह् वचनबद्ध रौंह्दे न। इक होर गल्ल कीती जावै, जिʼयां कि अज्जै कल्लै दी जेह्ड़ी जनरेशन ऐ, बच्चे न, ते एह् ते मेरे स्हाबै डोगरी बोलने आस्तै बी शर्म करदे न। तुस केह् मैसेज देना चाह्न्ने ओ? सर, सारें शा बड्डा इक सनेहा एह् ऐ, हालांकि अस तुस सारे जने लग्गे दे आं, लगातार कम्म करा करदे आं, और लगदा बी निं ऐ कि नेईं जी, भाशा साढ़ी कुतै खतरे च ऐ। अगर भाशा कुतै खतरे च ऐ, तो साढ़े चंद जिम्मेवार लोकें दी कमजोरी ऐ, जेह्ड़े अपनी जिम्मेवारी गी नेईं नभा करदे हैन। एह् सच्च ऐ। अʼऊं पैह्लें बी केई बारी मीडिया दे सामनै एह् गल्ल आखी चुके दा कि जिम्मेवार लोक जेह्ड़े न, उʼनें जिम्मेवारी नेईं नभाई ऐ। साहित्य साढ़े कोल बथेरा ऐ। साहित्यकार, कलाकार, लेखक, जिन्ने बी अस लोक न, अगर अस वचनबद्ध होई जाचै कि असें अपनी भाशा गी होर चार चन्न लाने न, ते ओह् दिन दूर निं। अगर अस सारे जने जुटी पौचै, ते नौजवान पीढ़ी, सर, त्यार ऐ। चलो, तुस जम्मू च अस इक खुʼल्लमखुʼल्ला इक प्रोग्राम, कार्यक्रम अगर सारे जने मिलियै आयोजित करचै और बड्डे पैमाने उप्पर लोकें गी सद्देआ जा, ते सर, ओह् दिन दूर निं कि जम्मू च तुसेंगी खड़ोने दी जगह निं लब्भै। भाशा गी प्यार करने आह्ले इन्ने लोक, नौजवान पीढ़ी ऐ। सोशल मीडिया गवाह ऐ जी, में केह् आखना। सोशल मीडिया उप्पर दूए लोक बी गाने दी कोशिश करा करदे। साढ़ी भाशा बड़ी मिट्ठी ऐ, सुरीली ऐ, एह्दे बिच बड़ा मान सम्मान ऐ। डोगरा कुत्थै निं ऐ? डोगरा रेजिमेंट ऐ। डोगरा दा इतिहास कुत्थै, बाबा जित्तो कुत्थै, डीडो जे, और कुत्थै वीर जोरावर सिंह जे लोक होए? तो साढ़ियां कथां ते क्हानियां बड़ियां परानियां न। अʼऊं नमीं पीढ़ी गी इक्कै सनेहा देना चाह्न्नां कि नमीं पीढ़ी अग्गें गै वचनबद्ध ऐ। सर, अʼऊं अपनी गल्ल करां तां नमीं पीढ़ी बड़ा भारी सैह्योग देआ करदी ऐ। एह् सच्च ऐ, मीडिया गवाह ऐ। बच्चे, जबकि मेरे अपने बच्चे बी जेह्ड़े न, ओह् बी इसदे बिच बब्बै कन्नै सपोर्ट करा करदे। बस सिर्फ मेरे अपने निं, अज्ज सर, अʼऊं तुसें रामनगर दी गल्ल करां ते रामनगर बिच बी साढ़ा जेह्ड़ा नौजवान तबका ऐ, इन्ना अग्गें औने दी कोशश करा दा। अस बसोली दी गल्ल करचै, की जे मिगी मौका लगदा बनी जाने दा, मिगी मौका लगदा मछेडी जाने दा, मिगी मौका लगदा लोहाई मल्हार जाने दा, मिगी मौका लगदा साढ़ा चनैनी, सुद्धमहादेव, पंचैरी, लांदर, भमाग, रियासी, अरनास, गूल, एह् मेरे प्रोग्राम होंदे न। और इन्ने लोक न सर कि 10-10, 15-15 हजार लोकें दी भीड़ जेह्ड़ी, इत्थै ना, रियासी दे उप्पर साढ़ी इक सुजनधार जगह दा नांऽ ऐ सर, उत्थै मेला होंदा, हर साल ओह् लोक मेला करवांदे, कल्चरल मेला करवांदे। और अज्ज ओह् मेला एड्डा बड्डा होई चुके दा कि 50 टू 60 हजार दी गैदरिंग जेह्ड़ी उत्थै आंदी ऐ। और ओह् लोक पिछले 10 सालें दा मुतवातर असेंगी सद्दा करदे। और लोकें दे दिल ते दमाग बी, बच्चे, ओह् तुस किश वीडियो दिक्खो ते जिसलै अस कालेआ कामां आह्ला गाना गाने ते ओह् 40-40, 50-50 बच्चे जेह्ड़े न, मतलब स्टेज उप्पर आइयै ते ओह् करदे न, उसी, ओह् एक्टिंग करदे न, डांस करदे न, तो लगदा भई एह् साढ़ी भाशा खतरे च निं ऐ। पर असें सारें गी मिलियै होर भाशा लेई कम्म करने दी जरूरत ऐ कि छड़ा गीत संगीत गै निं ऐ। अज्ज डोगरी स्कूलें बिच पढ़ाने दी जरूरत ऐ और गौरमेंट गी एह्दे बिच होर दखल देने दी जरूरत ऐ कि साढ़ी डोगरी दे टीचर लाए जान। जिʼयां फिजिकल एजुकेशन दा टीचर लाया जंदा, जिʼयां म्यूजिक टीचर लाया जंदा, इʼयां ते डोगरी दा टीचर, कि लेक्चरर कालेज दे बिच लाए जंदे, यूनिवर्सिटी दे बिच प्रोफेसर लाए जंदे, पर अस चाह्न्ने आं कि निक्की स्टेज कोला गै, फर्स्ट कोला गै, प्राइमरी स्कूल ऐ, मिडल स्कूल ऐ, अस विनती करने आं कि टीचर बी लाए जान। और अस हर मां प्यो गी अनुरोध करगे आं, विनती करगे आं हत्थ जोड़ियै कि थुआढ़े बच्चे गी मैथ दी ट्यूशन थ्होई सकदी, इंग्लिश दी थ्होई सकदी, सोशल स्टडीज दी थ्होई सकदी, थुआढ़े बच्चे गी साइंस ते कुसै होर दूए सब्जैक्ट दी बी थ्होई सकदी, पर डोगरी दी ट्यूशन जेह्ड़ी, ओह् कुतै निं लब्भनी। मां प्यो दे सवाए डोगरी पढ़ानी, डोगरी सखानी ते अपने घर च अपनी भाशा दे बूह्टे गी मजबूत करियै पालना, एह् हर परिवार दा, हर मां प्यो दा फर्ज ऐ। अगर मां प्यो ने पाली लेआ ते बच्चे, सर, लगदा निं कि बच्चे डोगरी नेईं बोलन। इक होर ऐ, अज्ज, सर, इत्थै तक बी असें तुसें मिलियै इक कम्म कीते दा कि अज्ज बच्चे पुच्छा दे कि "पापा, मम्मी, आप अपनी भाषा में बात करते थे और हमें नहीं सुनाते थे, हमें नहीं सुनाते थे आप अपनी भाषा, आप बात करते थे डोगरी में, लेकिन हमें नहीं सुनाते थे।" आज बच्चे उनके पीछे पड़े कि "हमें भी डोगरी सिखाओ।" जे ऐसा है, कुछ फैमिलियां ऐसियां हैन कि जेह्ड़ियां अज्ज मजबूर होइयै बी अपने बच्चें गी भाशा दे प्रति ज्ञान देआ करदियां न। तो अस सारे सांझी इक्कै गल्ल लग्गे आं कि आओ, सारे जने, पूरा डुग्गर वासी जिन्ने बी हैन, ओह्दे कन्नै गै हिमाचल दा इलाका, सर, पठानकोट अस प्रोग्राम करने गी जन्ने लोकें दे घरें, लोक इन्नी डोगरी सुनदे। हून पिछले दिनें महाकुंभ, उत्थै प्रयाग बिच असेंगी जाना मौका लग्गेआ। सर, लोक इन्ने नचदे न, इन्ने डांस करदे न साढ़े कन्नै। लोकें बिच कोई ऐसी जगह निं ऐ कि जित्थै साढ़ी भाशा गी, साढ़ी कला गी कोई प्यार निं करदा ऐ। बशर्ते ऐ कि असें इसी होर मजबूती कन्नै सोगा ते सुरक्खड़ होइयै इसगी होर पालना ऐ। अपने देश दे कन्नै कन्नै विदेश बिच जेह्ड़ा ना, उत्थै बी असें सारें गी डटियै जरूरत ऐ। ते ओह् दिन दूर निं कि साढ़ी भाशा सिरमौर बनी सकदी, साढ़ी भाशा हर परिवार गी मान सम्मान, इज्जत देआ करदी। असें सारें जने मिलियै अपने भाशा गी होर मजबूत बनाना ऐ। ते होर अगर किश तुस आखना चांह्दे ओ ते। बड़ा बड़ा शुक्रिया थुआढ़ा जेह्ड़ा साढ़े ने उस गल्ल कीती ऐ। ते अस गल्ल करा करदे डोगरी दे जाने माने कलाकार रमालो राम हुंदे कन्नै। इʼनें शुरुआती दौर जिसलै इʼनें डोगरी च कदम रक्खेआ, जिसलै इʼनें गाना बगैरा शुरू कीता, इʼनें पूरी असें गल्ल सनाई ते असें बी बड़ा बधिया लग्गेआ इंʼदे कन्नै गल्ल करना। अग्गें बी अस थुआढ़ी ऐसे लोकें कन्नै तुसें रूबरू करवागे। ते हून असें देओ इजाजत। नमस्कार।